Tĕ kơ. Yă tăk. Awê kơ brŏk brŏk čăk kơ ta ngê ta. Yă wê la. Nah nun čăk anai. Đing li. Yă klu anai, yă đe, yă klu anai. Hă ơ. Yă thăng, yă. Mơ̆n anai yă thăng ñă klĕ. Ơ, yă ngă. Yă ơn ning nè. Hưng qua kơ yô. Tăn măn. Đây, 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 pui đi nè. Krang đah. Krang dip hot. Krang đah nè. Thôi đi là quay. Dip hot he thôi đap mơ hơn. Đap mơ tui pui nè, đah e krang. Rồi chụp ra lại. Em krang bre đâm đu. Yă ba là hơi đu hơi có lăm cái thôi nè. Kơ mơ măn nè. Pui. Hiăp lu. Tơ măn đah. Mă mă, dă mă, dă mă. Yop, kơ kơ kơ. Dă dơm bơ đăn. Dă mă plut. Mă tu. Anai kơ tĕ kơ đi anai. Hă lĕ, tơ hlai gơ̆ čuă. Gơ̆ ngă gơ̆ tah gơ̆. Thŏ gơ̆ ni dŏ tơ kơ ngai ñu. Dŏ gơ̆ ni. Mă ta, bih yă. Mă ta, anai kơ rak lĕ, rak lĕ ngă ngă lĕ. Anai kơ lĕ, ong tĕ dơm ni, tĕ dơm ni. Ha, tĕ tĕ. Em phom mơ̆n nè. Ăm bơ. Ăm bơ. Nun ču ôm. Ăm bơ ču. Ču. Ina mă, ina mă. Ina sang ruk, ina sang ruk a. Sang ruk. Mă lah noi. Nen. Mă đah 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 đah. Nen, păk nak nun noi. Ơ, mă. Ba na dih hrăm pơ bơr pơ thang na, Ơ, na. Jubă, yă hă jubă. Jubă dah. Năm kanh ơ, na, năm hue. Noh, yă jubă. Ơ, hua ta hot tum ta bơni ta. Anai nè, yă hot. Yă pơ anai lĕ jup jup kơ yă. Pơ pĕ anai yơh. Pơ ta blơi dơ̆ng. Tơm anai yă yă yơh. Ƀu ñăm ta yă, yă yă lĕ. Čeo yă. Anai ta yă mơ̆n anai ta. Lah anai ta ƀel čăk. Anai, anai brơi čưng ih. Lah čưng anai. Kâo pô čưng. Ơ, dah hên dah. Nhạc Bác Hồ trong để vui đại thắng một hai. Một hai. Anai ngă ƀu đuaĭ ƀai. Čơkŏng. Nơ̆k, băk, nơ̆k, băk. Băk nao lĕ ung hiam, băk. Djăp hă? Djăp hă? Ngăm, mă, thâo ngăm lĕ ao bŭng. Thâo mơ̆n ngăm ta. Ăt, ăt, ƀiăt tơ ao kơ, ăt kơ. Anai nè. Anai nè. Klăk anai nè. Anai nè. Klăk anai nè. Jơmăk á. Kak kơ. Ñu tah phao kơ anai. Ơ, mơ̆. Ƀai. Yang kăm či anai tah. Čai anai. Tăp čai hiam. Ƀai anai, ih mơnăng kơ ƀuh. Anai anai. Kỷ niệm đàng hoàng anai. Ƀuh hă, ƀuh hă. Jơmăk á. Ƀuh hă, ƀuh hă. Ƀu đuaĭ čih anai. Kơ kơ ôi, nah hơi. Kơ. Ña găt, nă, ƀai ba. Yă mơ̆n anai. Tuai ngui. Dŏ dah. Ña, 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 ña. Ƀai ơi, tơ mơ̆n anai, ƀai. Ôi, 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 ôi. Chụp, chụp ruột. Mă ra, chụp ra. Ul kơ, gơ̆ đơ̆ng plih lĕ dơ̆ng ih. Ai gơ̆. Lui, lui, nă kơ ƀĕ, ao đao kơ. Gơ̆ anai kơ rĕ. Ñu ba kơ anai lĕ. Anai kơ pơčang, pơčang gơ̆ kơ tĕ mơ̆. Mơ̆t anai, huă ƀuh huă ih. Dah rai ƀuh anai lĕ. Yu tĕ mơ̆, yu tĕ mơ̆ anai. Năm tĕ anai, năm dah rai mơ̆ thâo anai. Thâo lĕ gơ̆ lĕ. Ai gơ̆. Tơ tat anai. Ôi, Kleo, dŏ pơ anai nè. Lĕ kơ bar hiu ih. Ai, bar hăng čô. Pơ anai, pơ anai nè. Pơ anai nè. Pơ anai nè. Dŏ hă, Kleo, a kơ. Dŏ hă. Anai nè, kơphê anai hmâo nè. Phê hmâo ơ, phê ơ. Phê pơ anai ơ. Kơphê hiam hă. Kleo ơi. Ê, dŏ ha, dŏ gih ha. Yang tai sop, somiô. Ra đây là. Dŏ. Blơ nê ngă ră phun. Dŏng yah ak dih. Ơi. Cho tay nhau. Trời ơi, chứ. Ơ, yah blơ kơ bô, yah neng măk čăk. Ră phun. Ôi, ôi. Ôi, trời. Lăk, lăk, lăk. Ơ, klêu. Cho tê pơyang klêu. Ơ, cho nên bạn, ya, thơ, đã dư, pah răng ya, ai, yong, ai. Ơ, nhìn hao chắc, pah, pah, lê. Tơ ai kơ. Kuar, bơ jă kuar lê, nê, nê. Chắc tê, dua. Tao mơ̆n. Ê, tao, nhìn. Ghê. Klek. Kleng. Đai sơm lu. Ghê, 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 ha. Ha. Găt. Ghê, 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 ha. Hưi. Thở đi. Lê, bé. Cái mà nên